Anai kơ gơmơi kiăng dah đĭ hăng tơlơi ruă ruai kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ta ka ƀu thâo krăn ôh kơ gu. Laih dơ̆ng bi păng bruă mă mơ̆ng tơlơi anŭn. Ta tui duah tui kơsem, yua hiưm pă ta mơnuih Yuăn hăng mơnuih Jrai. Yuăn hăng Jrai ta pô hăng hlơi tui tơbiă hlâo, laih dơ̆ng tui truh lŏn tăp ngư ta. Anŭn jing tơlơi anai kâo jing tơlơi čŭn biă hăng tơlơi ruă ruai kơ met wa. Anŭn anai ră anai lĕ, kâo kiăng răk tơlơi pơhing, pô hră Yuăn. Kơ ană ƀôn sang ta ñu ƀuh klă, laih thâo pơñen kơ tơlơi bi păng kơ mơnuih ană Jrai pê ta. Mrô sa, yua hơget ƀing kơnuk kơna kơ lŏn čar Campuchia. Ñu hơngah kơ ta mơnuih đuaĭ kơdŏp pă anih kơ lŏn čar kơ ñu pô. Laih dơ̆ng mơ̆ng phŭn akha ñu lĕ mơ̆ng pă kơ ta Jrai pê ta, tơbiă laih dŏ ta hmâo lŏn ala kơ ta pô. Laih dơ̆ng truh ră anai ta đuaĭ člah člap, lu đuaĭ pơ dih đuaĭ pơ anai. Yua anŭn met wa, tơlơi anai kâo brơi ih ƀuh klă. Ñu iâu anăn Đêga Montagnard. Akŏ ñu, sem kru ta mơh, ƀơi anŭn. Anŭn tơlơi anai kâo brơi ih ƀuh klă, laih thâo pơñen. Laih dơ̆ng ñu lĕ, người Đêga là một dân tộc bản địa, khoảng 1 triệu người sinh sống ở các vùng núi miền Trung và miền Tây của Việt Nam. Và có lịch sử cách đây khoảng 2.000 năm. Mă mơ̆ng anŭn truh pơ anai hmâo 2.000 thŭn laih. Anŭn ta lĕ năng tơlơi phiăn tơlơi hơdră kơ ta hơdip ană Jrai pê ta Yuăn hăng Jrai laih lŏ. Yuăn ñu brơi anai ta 2.000 thŭn laih ta hơdip ƀơi lŏn čar anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ, vào thời điểm đó, người Thượng đã sinh sống và kiểm soát hầu hết những gì và Tây Nguyên ngày nay của Việt Nam khi các nhóm người Việt và người Chăm từ từ lấn chiếm lãnh thổ của họ, người Đêga và bị đẩy từ vùng đồng bằng đến biển, đến vùng núi rộng, nơi họ sinh sống, họ đến đây ngày nay. Anŭn anai mă mơ̆ng hlâo dih hiưm pă, ñu ƀing kơnuk kơna, ƀing lu mơnuih kơpĭ kơpet kơ ană Jrai pê ta ta ƀuh met wa yang dih. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hơdră. Anŭn bi păng tơdah ta tui duah tui lăng kơ ta hơdip phŭn akha, ơi yă. Met wa khŏm tui ta ƀuh yơh hơdră mơ̆ng pă ñu tơbiă dih. Tŭ ƀai lŏn čar ta. Anŭn anai đa lĕ tŭ Pleiku lŏn ta. Đa đa lĕ tŭ Huế lŏn ta. Đa lĕ tŭ Phan Rang ih lŏn ta. Lu anih, yua dah ta hmâo tui lăng ôh. Đa lĕ tŭ Nghệ An, đa lĕ tŭ Hà Tĩnh yơh lŏn ta. Samơ̆ anai ta lĕ bi păng hơdră, bi ơi yă met wa khŏm tui ta đưm ih thâo. Met wa khŏm tui ta krŭ krŭ đưm dih, pơkơdơ̆ng hăng phung rŏh, ñu iâu Trông Keng, Trông Keng, Hà Nội dih. Ta nao blah Hà Nội dih, kiă ta kơ arăng đưm dih. Lŏn ala ta tŭ Quảng Trị dih lŏn ta. Yua anŭn anai ñu lĕ. Kiă ta julu, ƀai yŭ dơ̆ng, či lăn tlâo. Năm 1957, người dân tộc Đêga thành lập một phong trào ôn hòa mang tên Bajaraka, đòi quyền tự trị cho người dân của họ. Nhưng chỉ một năm sau, chính quyền miền Nam Việt Nam đã bắt giam những người đứng đầu phong trào. Năm 1961, Hoa Kỳ và US bắt đầu tuyển mộ Đêga cho nghĩa vụ quân sự và 4.000 người trong đó số họ đã được tuyển dụng trong chiến trường Việt Nam, chiến tranh tại Việt Nam. Anŭn anai tơlơi Hoa Kỳ lĕ ñu ta ôh anai lĕ ñu hmâo pơčŭt ôh ñu lăng ñu kiăng djru kơ ană Jrai pê ta. Ñu ƀuh laih arăng mdêč mdar ană ƀôn sang ta anŭn met wa. Arăng mdêč mdar ƀing čar Mi tam yơh. Mă thŭn 1961 anŭn lĕ. Ñu iâu thưr ƀing ană Jrai pê ta lĕ kiăng ngă lĭng, mŭt lĭng tơhan. Laih kiăng djru kiăng klah ta kiăng wai lăng lŏn ala ta pô ƀu brơi arăng xâm chiếm ôh či. Mơ̆ng anai ñu mă hmâo 4.000 kơ mơnuih. Hă anai tui ngă lĭng tơhan, blah pơkơdơ̆ng hlâo dih. Tơl. Laih dơ̆ng ñu lĕ, ƀai yŭ anai dơ̆ng. Lối sống truyền thống của người Đêga, cuộc đấu tranh lịch sử giành quyền tự chủ, và liên minh với Pháp và Mỹ trong chiến tranh Việt Nam, sau đó khiến họ bị chính phủ Việt Nam coi là mọi hay dã man. Anŭn ta lĕ anai ñu ƀuh mưč laih dơ̆ng ñu lăng ta ƀu djơ̆ mơnuih ñu lăng jing yơh mơnuih ñu nă sâu krŭng đuč Yuăn pia mối. Ih ƀuh anai Yuăn yơh ñu lĕ ñu mưč kơ ană ƀôn sang ta ñu lĕ con mối. Đa ñu lĕ kthăng tộc ñu lĕ ih ƀuh yơh. Kthăng mọc đuôi ñu lĕ ta. Ƀing Yuăn ñu mưč ta anei. Tơdah ih thâo ƀuh anei ih dlăng lịch sử ih ƀuh yơh. Anăn anei trang anei ih dlăng ih ƀuh trang ih kiăng hlei pô kiăng tui tuah ih dlăng ih čih Đêga mơ̆ng tơñar. Ñu ƀuh yơh. Leh dơ̆ng ñu lĕ kiă ti ƀuôn lăn anei dơ̆ng. Kiă ti ƀuôn lăn anei ñu lĕ Lào và một lời đe dọa đối với an ninh của Việt Nam. Kể từ khi Việt Nam thống nhất, chính phủ Việt Nam đã có những hành vi vi phạm nhân quyền nghiêm trọng đối với người Đêga. Ih ƀuh yơh tơlơi anei. Arăng thâo kơ ñu soh kơ tơlơi phiăn, arăng thâo kơ ñu pĭ pet kơ ta pĭ păng. Ñu huĭ pĭ. Ta lĕ đưm đă ară hlâo tơl kơ hmâo ruê lu wăt. Mĭt wa, tơdah ih tui tuah tui dlăng. Chống Pháp chống Mỹ, ñu lĕ ƀlŏr kơ ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, ñu hmâo chống Pháp chống Mỹ ôh. Ñu lợi dụng kơ ñu chống Pháp chống Mỹ, ñu chống Đêga ta yơh pia mă ñu, ñu kiăng xâm lược lăn ala ta. Rơnŭk Nguyễn Văn Thiệu thay Bảo Đại đi. Ih thâo. Hlei pia anei kơ ană kơ Đảng Cộng sản anei. Chính quyền Hà Nội anei ñu trŭn pơ ta. Ƀing Bảo Đại anei pia anei, Nguyễn Văn Thiệu anei pia anei lăn ala. Ñu hŏng ană Bảo Đại hŏng tơlơi Yuăn ƀing ñu, Yuăn Bắc Yuăn Nam ñu sa đuč. Anăn anei khi kơ tih anei arăng thâo mă bruă Yuăn Bắc Yuăn Nam anei. Dua ñu anei. Arăng phat kđi dua ñu anei lŏ. Hlei pia anei lăn, hlei anei kơ lăn, lăn ala, ană čar Kmar Đêga ta pô, mơ̆ng tơña ta pô. Mi lĕ trŭn, ta tui ta ƀuh Mi anei, ñu trŭn, ñu ƀu djŏ anei kơ lăn ôh, ñu mă, hmâo mă sĭ ptâo ôh, hmâo ƀơ̆ng lăn ala ôh, hmâo prai ôh. Mi lĕ ñu nao, ñu kiăng Yuăn pia lĕ kiăng xây dựng pơ ta đuč, đĭ pyar tui hŏng čar Thái anei ƀuh yơh. Čar Thái anei pĭ păng, yua čar arăng čuh xây dựng pơ ñu. Čơlian, leh dơ̆ng mă bruă anei dih, pơdrŏng tơtĕt tăm čar Thái. Anăn ană đưm đă ară hlâo dah ană črê pê ta thâo ƀuh, thâo klă, leh ta hmâo tŭm klŭm, ta hmâo lĕ hŏng klei mplư arăng lĕ. Ta hmâo pharia ta pơdrŏng leh, hmâo kiă kriê lăn čar ta pô leh, mĭt wa, anăn dih. Yua kơ lĕ ta truh hmâo tơlơi rŭng răng truh ară anei leh. Yua dah ñu pơčah akŏ mơ̆ng hlâo dih. Yua anăn truh ară anei anăn ta ăt lĕ luh ñu dơ̆ng mơh ară anei, ih ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi anei kâo kiăng răk ƀiă kơ ƀing ƀuôn sang ta ƀuh klă. Lê Nhân trong thời gian là thành viên của UNPO, tổ chức như là MFI đã ủng hộ việc bảo tồn cuộc sống và văn hóa của người Thượng Đêga bản địa. Arăng Yuăn pia ai črai ta lĕ luă gŭ mă kơ tơlơi phiăn kơ ană črê pê anăn. Anăn ñu lĕ hơnai ñu yua anăn. Pĭ păng ñu yua công trình UNESCO. Ta hmâo tơlơi phiăn phong tục tập quán ta pô leh mĭt wa. Knŏng ta ƀu thâo gum gôp, ta ka hmâo bruă mă ôh, ta ka hmâo lăn ala ta pô hơnai arăng ta dôk ngă hlŭn trăng anei. Yua anăn. Leh dơ̆ng ñu lĕ, nó kêu gọi chấm dứt tình trạng lạm dụng có hệ thống đối với nhân quyền của họ, đặc biệt là quyền của họ đối với lãnh thổ của tổ tiên và quyền tự do tôn giáo, cũng như các quyền của họ về sức khỏe, giáo dục, tự quản. Arăng kiăng pĭ păng bruă ta tự quyết ta pô pĭ păng săm tơlơi anăn ñu huĭ hĭ pĭ. Ih thâo hlŏng mơh, 96, 97. Ñu ƀuh kơ ană ƀuôn sang ta ngă yang, ñu mă mơh ñu phak mơh. Ñu lĕ phần anăn lạc hậu. Hlâo ih črăng ih hmâo pui ih ngă yang anăn năm tŭm pui đa ih ƀuh pui ñu phak đa ih. Ñu mă kơ ih mă sĭ ñu lĕ. Brei nao ƀao pơ ñu ƀĕ. Săm truh năm 2000. Hiưm pă ih ƀuh mơ̆ng anăn. Năm 2000, 2001 anei ih ƀuh prŏng anei đuč. Ƀă dơ̆ng hiưm pă ñu thưr kơ ană ƀuôn sang ta ngă yang dơ̆ng yơh. Đưm đă ară hlâo ñu huĭ, ƀu brei ngă pô hlei ngă yang ñu phak anăn krư̆ pơ xã. Krư̆ pơ huyện, krư̆ pơ tỉnh ñu đa. Yua lĕ ngă yang. Yua dơ̆ng lạc hậu ñu lĕ ƀu brei ngă yang. Pơ ta phong tục tập quán črê pê ară hiưm pă ta ƀuh anei. Đưm đă ară hlâo dih. Ta dôk ngă yang ta dôk djă tơlơi phiăn. Tlei knuih ană črê pê Đêga ta pô anei yơh. Leh dơ̆ng ñu mă ñu ƀu brei ôh. Leh dơ̆ng truh thŭn 2000, thŭn 2001 hiưm pă. Ñu blei brei kbiâo dơ̆ng yơh. Ñu blei brei pui ngă yang, ngă yang rŭng, ngă yang kbiâo ñu, čuh kbiâo. Kbiâo lăm čar drei ih thâo mơ̆ 10 triệu, 20 triệu, ñu blei kơ knap blei brei prăk. Leh brei ană plei pla ană tông čing yun suang đuĕ dar yơh trŭm kbiâo. Anei ta ƀuh tlei mtĕč mdar ñu mĭt wa ayŏng adei. Anăn ta rngôt mă tơdah ta ƀuh thâo krăn ôh kơ tlei anei anăn. Ta jlĕ pih. Anăn kâo kiăng ta ih tui duah tui dlăng mĭt wa ta kčưm kơ prŏ ôh. Pih păng ta tui duah tui dlăng. Anăn ih tui duah tui dlăng ih thâo mưn kơ ană plei pla čô čĕ ih mơ̆ng anei pnăp. Yua anăn. Anăn anei kâo kiăng kñăk lĕ dơ̆ng hŏng tlei ruă ruê. Hŏng tlei yua hgĕt. Campuchia ñu hngah kơ ta. Ta đuĕ yua tlei tnap tap, Yuăn prai ară anei. Anăn tlei anei mĭt wa ah. Pih păng ta ƀuh akŏ ñu anei lĕ. Người Dega Montagnard, Campuchia quay lưng với người tị nạn. Ngày 11 tháng 12 2016. Ƀuh kơ tlei anei. Hiư̆m pă lĕ kơ tlei anei. Đưm đă ară hlâo Campuchia hŏng săng si hiư̆m tŭ ơ. Leh ñu ƀuăn krơ̆ng, dah kơ ta hmâo tlei tnap ta đuĕ kơ čar lăn čar ñu, ñu păng, ñu djru kơ ta. Anei lơ 11 blan 2 anei, thŭn 2026. Mă mơ̆ng anăn truh pơ anei. Ñu ƀu brei kơ ană čri pê ta đuĕ kdăp pơ anăn tah. Tơdah ñu nao, ñu mâo mă, dah klah lăn mơ̆ng anăn ñu mă, ñu pia kơ lĕ sĭ pơ lăn čar Việt Nam. Truh pơ anei rngan ƀĭng kơ knal Yuăn roh anei pă. Pia anăn krư̆ đa 10 thŭn, đa pluh sa păn thŭn, đa 20 thŭn đa, đa truh tlei djai sang krư̆ đa. Ih ƀuh yơh. Đa ñu pơdjai hĭ ƀai tngan mơ̆ng tlei hlâo đa. Yua hiư̆m pă anăn, anei lĕ kâo răk ƀiă. Leh dơ̆ng ñu lĕ: Dega Montagnard, chính phủ Campuchia đồng ý phỏng vấn người xin tị nạn. Lơ 21 blan 1 thŭn 26. Yua arăng thâo kơ ñu kiăng brei phỏng vấn xin tị nạn, ih ƀuh yơh tlei anei. Leh dơ̆ng, hơn 180 người xin tị nạn bị trục xuất khỏi Campuchia kể từ cuối năm 2014 và ngày 13 tháng 10 2015. Ñu trục xuất lu mnuih ayŏng adei ta. Lăm sa êtuh sa păn pluh čô. Tŭ prai ngăn ñu leh, ñu trục xuất ƀu brei ƀuh tŭ ơ, tŭ čum ôh kơ ană ƀuôn sang ta. Leh dơ̆ng kiăng ƀuh lŏn dơ̆ng, Dega Montagnard, các quan chức Liên Hợp Quốc lo ngại về việc gia tăng số lượng người xin tị nạn ngày 5 tháng 5 2015. Anei ƀĭng čar tač êngao, ƀĭng Liên Quốc ñu rŭng răng yơh, tlei rơngot, yua dah lu mnuih arăng ngă sat lăn čar, ană lăn tăp ngơ ta tih, leh đuĕ pơ anih lăn čar Campuchia, Campuchia ƀu tŭ čum ôh. Đa truh tlei djai, đa djai mă pơ Campuchia ai đa. Djă mâo seh wa ñu ƀơ̆ng, đa djai pơ tlei. Đa mă ñu kơ ƀĭng čar kơ mâo mă ñu pia kơ lĕ sĭ pơ lăn čar Việt Nam, Việt Nam blei mă pia anăn krư̆, đa ta ngă činao đa čăm piêng ta djai sang krư̆ đa. Mơ̆ng anăn wăt kâo, kâo ƀuh lum ta. Anăn ta rơngot anei kơ mă mĭt wa. Anăn tlei anei kơ kiăng tlaih čŭn. Đưm đă ară hlâo dih ñu ƀuăn krơ̆ng, hiư̆m ñu ƀuăn krơ̆ng. Săng mơ̆ng si lĕ hăng Hun Sen, ñu hăng sa knŏng ta lĕ kiăng pơplih khua kơ ñu pô đuč. Ñu ƀuh mâo. Kiăng lŏn ala kiă kriê kơ ñu pô. Ñu hla kru ñu sa. Khua ñu sa đuč. Pơ ta mnuih người Yuăn pia anăn người dân bản địa Tây Nguyên ta lĕ. Ta lĕ khua ta ka mâo. Yuăn anei ta pơ kdơ̆ng. Pơ ară anei lĕ ta čơbăng Campuchia, Campuchia ñu hngah ta anei ƀuh yơh, pĭn ñu brei ta nao tŭ čum kơ ñu. Ñu pĭn ñu nao tŭ čum kơ ta. Ngă lum ta hŏng klei soh sat kơ ană ƀuôn sang ta anei. Anăn hlâo pih mông leh mĭt wa, lu kâo kiăng ruă ruê, ƀơi kmông mông kơ ruê lu hloh dơ̆ng hŏng klei bhing. Hiư̆m pă, črăn lăn, khun kha, ană ƀuôn sang ta, đuĕ kơ dăp čar Campuchia, leh Campuchia ƀu tŭ čum tah ta. Đưm đă ară hlâo dih, tui ñu ƀhăm, ñu ƀuăn krơ̆ng hăng ih ƀhăm ñu, hăng ih wiam thom kơ kso ih khua ta lĕ. Ñu tŭ ơ kiăng tŭ čum kơ ană ƀuôn sang Dega anei yơh, săm truh anei yua pă ñu hngah. Yua anăn anei ta krăp dlăng, pih păng, mei sĭt ruê dơ̆ng lu hloh dơ̆ng, mơ̆ng anei pnăm. Bơni tar ƀă anih ta ƀuh blei.